Kŭm bơnê kơ Yang 'Bok Kei-Dei, yam kuh kơ bôl bôl nhŏng oh jê̆ ataih. Lăm jơ phŭt 'nâu bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n đei gơh bơ̆p hơdai, gơh pơhrăm hơdai nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Tơdah bơ̆n đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei, bơ̆n pơih hơdai păng inh lăm sơ̆p hla ar 'bok Markôs chih, chăl 1, đơ̆ng trong 9 truh trong 13. Markôs chăl 1, trong 9 truh trong 13. Bơ̆n mơ̆ng hơdai inh đŏk nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei jơ phŭt 'nâu. Klah noh Yêsu truh đơ̆ng pơlei Nasaret dêh Galilê. Na Yôhan pơm 'batem kơ lu sư, kơ Sư lăm krong Jôrđăn. Lăp Yêsu tŏk đơ̆ng đak, Sư 'bôh hloi plĕnh tơpơih, păng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng thoi lê̆ sem kơtơp jur oei tơ Sư. Păng kư̆m đei nơ̆r pơma đơ̆ng plĕnh khan: Ih boih Kon Inh mă 'mêm kơeng tơpă. Inh lăp đon kơ Ih tôm tơdrong. Na Yang Bơhngol 'Lơ̆ng anhăk hloi Yêsu năm tơ char glă chơngue. Sư oei tơ char glă ei 40 năr, na yang Satan năm pơhlŭ Sư. Sư oei păng kon sem bri brah đĕch, linh jang 'lơ̆ng đơ̆ng plĕnh, đơ̆ng 'Bok Kei-Dei wă chă awih awăn kơ Sư. Tơmam sa. Bơnê 'Bok Kei-Dei, jơ phŭt 'nâu adrol kơ bơ̆n na pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, apinh bơ̆n kŭp kơ̆l hăm inh, tơdrong krao khan. Kră Yang mă 'Bă nhôn arih lăm pal plĕnh ti. Ih tơ'ngla mơsêh tăp pang mơyang tăp dăr. Ih tơ'ngla pơjing tôm tĕch tôm tơdrong pal plĕnh teh đak 'nâu, măt kon bơngai gơh 'bôh păng ưh gơh 'bôh. Ih kư̆m tơ'ngla 'lơ̆ng rơgoh 'lơ̆ng tơpăt. Rŏ nhôn kŭp kơ̆l kuh ư anăn Ih. Kiơ̆ tơdrong 'lơ̆ng rơgoh 'lơ̆ng tơpăt Ih, nhôn bơngai yoch Ih phak tơpă lăm dơnâu ŭnh. Mă lei bơnê tơdrong 'mêm tih Ih đei 'mêm kơ nhôn, đei lôch tang nhôn tơ 'long pơglang, pham Ih lĕch, sĕch Ih pơchah yua kơ tơdrong yoch lu nhôn. Bơnê Ih ăn nhôn gơh klaih. Jơ phŭt mă oei arih teh đak 'nâu, Ih ăn dŏng gŭm nhôn tôm tơdrong, Ih đei oei hơdai. Bă ơi, roi tôm tơdrong Ih ăn jing ưh kĕ ôh. Nhôn iŏk jơhngơ̆m đon bơnê kơ Ih yua Ih dŏng gŭm ăn nhôn gơh hŏk pơhrăm nơ̆r Ih jơ phŭt kơ̆l 'nâu. Mă lăm teh đak đei lơ tơdrong jĭ krưp tih, pơm kon bơngai wơl wang hli tơrơ. Mă lei Ih dŏng gŭm ăn lu kon Ih, oei đei dơ̆ng kơjăp lăm tơdrong 'lơ̆ng Ih, oei gơh liĕm gơh hiôk 'lơ̆ng, bơnê kơ Ih lơ tơpă. Jơ phŭt 'nâu kon pơhrăm nơ̆r Ih hơdai hăm bôl bôl kon jê̆ ataih, Ih oei hơdai dui ba. Yang 'Lơ̆ng Ih boih Thây pơtho hlôh wao tôm tơdrong. Gơnang Ih dŏng gŭm mơnat ăn jơ phŭt 'nâu. Krao khan pơyơ̆r kơ Ih tơdrong hŏk pơhrăm nơ̆r Kon pôm Ih, Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, na lăm jơ phŭt 'nâu bơ̆n pơhrăm hơdai kơ̆l 'bai sơkăn: Hơmet tơdrong wă jang tơ hơnăp. Hơmet tơdrong wă jang tơ hơnăp 'nâu. 'Nâu tơdrong lăng đơ̆ng chăl arih Kră Yang Yêsu Krist, Sư hơmet tơdrong jang wă jang tơ hơnăp thoi yơ. Inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n. Wă kơ lu bơ̆n kư̆m dah hơmet tơdrong jang bơ̆n wă jang tơ hơnăp. Wă lăm chăl arih bơ̆n ưh kơ đei bơngai bu khan ưh kơ đei tơchĕng kơ wă tơ hơnăp pơm kiơ ôh. Kư̆m đei lơ bơngai sư tơchĕng kư̆m hơđăl. Mă lei kư̆m đei lơ bơngai sư kư̆m ưh kơ hlôh wao wă tơchĕng hơnăp thoi yơ. Mă lei năm nơ̆r Kră Yang Sư wă inh tơchĕng hơdrol hloh. Inh tơchĕng na inh gơh klah song kơ lu bơ̆n. Lei na bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Ưh kơ trŏ âu inh tơchĕng na tôm tơdrong inh hoàn hảo lơ ôh. Inh kư̆m đei lơ tơdrong oei thiếu sót bơ̆t hơnăp Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Pơm thoi yơ wă kơ bơ̆n kăl kơ pơma hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơ'bôh thoi yơ na bơ̆n chu kiơ̆, yak kiơ̆. Na bơ̆n tơchĕng tơdrong jang tơ hơnăp bơ̆n. Wă 'Bok Kei-Dei tơproh ăn thoi Kră Yang Yêsu mă Kră Yang 'Bok Kei-Dei đei pho ăn bơih. Bơnê 'Bok Kei-Dei, jơ phŭt 'nâu bơ̆n pơhrăm hơdai sư đei puăn tơdrong. Lăm puăn tơdrong, mă lei ưh kơ băt kơ bơ̆n wă pơhrăm đĭ dah ưh. Dah bơ̆n đunh jơ dêh bơ̆n pơhrăm 'bar tơdrong. Tơchĕng wă khan hơmet tơdrong wă jang tơ hơnăp 'nâu. Bơnê 'Bok Kei-Dei, lăm âu hơmet tơdrong jang wă jang tơ hơnăp, mă minh 'nâu bơ̆n pơhrăm hơdai. Bơ̆n kăl kơ băt kơ bơ̆n wă pơm kơdih bơ̆n. Bơ̆n kăl kơ băt kơdih bơ̆n wă pơm tơ hơnăp, noh mă minh. Nơ̆r Yuăn sư khan nhận biết chính mình cần phải làm. Nhận biết chính mình wă khan băt kơdih bơ̆n kăl kơ wă pơm. Bơ̆n ưh kơ lăng bơngai nai thoi yơ ôh. Bơ̆n ưh kơ kăl kơ băt bơngai nai thoi yơ ôh. Bơ̆n kăl kơ băt kơdih bơ̆n. Bơ̆n kăl kơ băt kơdih bơ̆n wă pơm tơdrong kiơ tơ hơnăp ngăl. Lei inh tơpinh lăng bơ̆n, bơ̆n wă pơm tơdrong kiơ tơ hơnăp lăm tơdrong jang Kră Yang 'Bok Kei-Dei? Tơdrong jang sĕch akar, inh ưh kơ gơh bơtho bơ̆n ôh, yua kơ tơpă mơ̆n tơdrong sĕch akar bơ̆n hloh kơ inh ataih dêh đĕch. Mă lei gah tơdrong 'Bok Kei-Dei, nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu, inh pơ̆n klah song kơ lu bơ̆n. Wă khan bơ̆n kăl kơ băt kơdih bơ̆n kăl kơ pơm wă jang tơ hơnăp. Kăl kơdih bơ̆n kăl kơ pơm hloi đơ̆ng jơ phŭt 'nâu bơih wă kơ tơgŭm tơdrong jang tơ hơnăp. Lei kiơ̆ thoi Kră Yang Yêsu 'nâu. Mă minh, sư nhen thoi trưng. Sư nhen thoi chu iŏk. Sư thoi nơ̆r Yuăn khan công nhận những người đi trước. Wă khan lăng tơdrong jang bơngai hơdrol noh bơ̆n pơyom. Thoi Kră Yang Yêsu Krist noh mă minh thoi noh. Sư lăng bơngai năm hơdrol noh, sư pơyom kơ bơngai noh. Lăm âu bơ̆n 'bôh kơplah sư năm tơ krong Jôrđăn, trong sĭn nê. Sư đei năm tơ 'bok Yôhan. Lei na sư kư̆m đei công nhận kơ Yôhan noh bơngai đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Noh mă bước thứ nhất. Wă tơdrong jang thành công sư đei công nhận kơ lu bơngai thoi noh. Tơpă mơ̆n bơ̆n đei hŏk pơhrăm môn sư krao na lãnh đạo noh. Bơ̆n chông nhăk bơngai nai. Mă lei jơ phŭt bơ̆n chông nhăk noh ưh kơ trŏ kơ bơ̆n đạp đổ những người đi trước. Wă khan đơ̆ng lu bơngai mă năm hơdrol noh bơ̆n ưh kơ trŏ kơ bơ̆n pơrăm đĭ tơdrong jang sư ôh. Bơ̆n đei công nhận tơdrong kiơ mă 'lơ̆ng. Bơ̆n đei pôk pơư kơ tơdrong sư pơm noh mơ̆n. Nhen thoi Kră Yang Yêsu noh lei mơ̆n. Sư năm tơ 'bok Yôhan. Lei sư công nhận kơ Yôhan noh bơih bơngai mă đơ̆ng 'Bok Kei-Dei tơpă. Lei 'nâu inh kư̆m hiôk yua kơ inh 'bôh nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu. Inh kư̆m hiôk bơnê 'Bok Kei-Dei yua kơ lu bơngai năm hơdrol. Lu 'bok thây, lu mục sư, lu giáo sư, lu bơngai tơgŭm nơ̆r 'Bok Kei-Dei năm hơdrol, inh 'bôh trong yak lu sư 'lơ̆ng dêh. Lei noh bơih wă kơ inh rok kiơ̆. Ưh kơ trŏ bơ̆n gơh gei đơ̆ng bơ̆n kơdih ôh. Kư̆m đei bơngai năm hơdrol. Sư bơtho tơ'bôh ăn kơ lu bơ̆n. Bơ̆n yak pho kiơ̆ trong mă đơ̆ng sư đei noh ăn kơ bơ̆n noh. Wă khan sư đei tơ'bôh ăn kơ bơ̆n. Na bơ̆n bơtho tơ'bôh ăn bơngai nai. Noh nhen thoi Kră Yang Yêsu sư đei công nhận kơ Yôhan bơngai pơm 'batem, bơngai mă yak năm hơdrol. Na mă 'bar noh, Kră Yang Yêsu sư chu pơm 'batem. Kră Yang Yêsu sư chu pơm 'batem trong sĭn noh. Tơdrong kăl kơ pơm tơ hơnăp bơ̆n ưh kơ băt thoi yơ mơ̆n, mă lei jơ phŭt mă sư chu pơm 'batem noh khan sư pơm pơkeh tơdrong mă khôi juăt 'Bok Kei-Dei ăn kơ minh 'nu bơngai Israel. Dah bơngai bu ưh tim pơm 'batem, chĕng lăng bơ̆n kơ băt bơih sư ưh kơ lui tơpă ôh. Yua kơ bơ̆n đọc lăm nội quy giáo luật, hiến chương bơ̆n noh. Bơngai bu pơm 'batem 'mơ̆i, na sư jô̆ khan, wă khan jô̆ bơngai noh jing minh 'nu bơngai lui tơpă. 'Nâu Kră Yang Yêsu Krist lei mă sư wă bơ̆ jang, sư kư̆m đei pơm 'batem. Đơ̆ng sư pơm 'batem noh bơih 'Bok Kei-Dei ăn sư đei tơdrong oei hơdai, wă khan tơdrong mơsêh mơyang, nơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng jur oei hơdai sư. Sư ră roi tơdrong 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei, sư bơ̆ jang tơdrong 'Bok Kei-Dei. Đei thành công tơpă, yua kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei hơdai sư. Lei inh păng đĭ đăng bơ̆n, bơ̆n lăng lăm hnam akŭm bơ̆n. Bơ̆n tam pơm 'batem dah ưh? Dah bơngai bu mơ̆ng noh pơm 'batem bơih, bơ̆n hiôk bơnê 'Bok Kei-Dei. Dah bơngai bu mơ̆ng 'bai 'nâu mă sư ưh tim pơm 'batem, mă sư kư̆m dah hơmet tơdrong arih sư wă kơ jah pơm 'batem. Arih tơplih tơpă, kiơ̆ Kră Yang Yêsu Krist mă tơpă. Noh, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Mă minh bơ̆n hŏk pơhrăm hei bơih, wă khan bơ̆n kăl kơ băt, bơ̆n kơdih kăl kơ pơm. Mă 'bar noh, bơ̆n kăl kơ băt kơ tơ'ngla mă wơh lu bơ̆n wă bơ̆ jang. Mă minh hei bơ̆n băt kơ tơdrong bơ̆n kăl kơ pơm, noh bơ̆n, nơ̆r Yuăn công nhận những người đi trước và chịu phép báp-têm, noh 'bar tơdrong thoi ei. Na lăm jơ phŭt noh mơ̆n, 'bar tơdrong iĕ lăm 'bar tih noh. Nơ̆r Yuăn biết rõ Đấng sai phái để làm chức vụ. Mă minh hei biết chính mình cần phải làm. Thứ hai là biết rõ Đấng sai để làm chức vụ. Đấng sai noh wă khan liơ noh? Đấng sai noh wă khan mă minh, Đấng sai noh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei hơdai. Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei hơdai lăm trong 10 bơ̆n 'bôh kơplah sư pơm 'batem tơ krong Jôrđăn. Đang sư môch đơ̆ng đak, sư iung đơ̆ng đak noh, đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng đơ̆ng plĕnh tih. Đei kôp dah hơdai tơ kơ̆l sư. Wă khan chứng thực kơ đơ̆ng Kră Yang 'Bok Kei-Dei, đei wơh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei hơdai mă Kră Yang Yêsu Krist, tơdrong jang Kră Yang Yêsu Krist. Lei na bơnê 'Bok Kei-Dei, 'nâu wă khan Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei hơdai kăl dêh. Tơdrong jang bơ̆n ưh kơ trŏ kơ yua kơ bơ̆n hlôh hơwao ôh. Tơdrong jang bơ̆n yua kơ bơ̆n đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei lei tơdrong arih bơ̆n kết quả, bơ̆n năp krem 'Bok Kei-Dei. Dah bơ̆n ưh kơ đei 'bĕnh blai Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, lei ưh kơ đei kết quả chức vụ ôh. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai tui ba chŏk nhăk. Wă kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơih mă Yang hlôh wao, thây bơtho gĭt kăl dêh, thây bơtho iĕm dim, thây bơtho hlôh băt, thây bơtho hloh kơ đĭ đăng tôm kơ thây lăm teh đak 'nâu. Sư oei hơdai 'bok Yôhan sơ̆, Sư kư̆m oei hơdai Kră Yang Yêsu Krist. Tơdrong jang bơ̆n 'bôh 'bok Yôhan hăm Kră Yang Yêsu Krist 'nâu kết quả tơpă. Bơnê 'Bok Kei-Dei, khan bơ̆n băt kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei hơdai kăl dêh. Inh kư̆m kăl kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei hơdai. Wă 'bĕnh blai Yang Bơhngol 'Lơ̆ng noh bơ̆n kư̆m tai pơm lơ tơdrong mơ̆n. Mă Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei hơdai bơ̆n noh wă đơ̆ng bơ̆n lui sang iŏk Kră Yang Yêsu Krist, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei hơdai lu bơ̆n. Bơnê 'Bok Kei-Dei, wă khan jơ phŭt 'nâu bơ̆n pơhrăm dơ̆ng mă 'bar, wă khan đei nơ̆r đơ̆ng plĕnh Sư pơsĭt ăn. Nơ̆r đơ̆ng plĕnh pơsĭt ăn trong 11 noh: 'Nâu bơih Kon mă Inh 'mêm kơ-eng. 'Nâu nơ̆r đơ̆ng Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư pơsĭt ăn kơ Kră Yang Yêsu Krist 'nâu bơih Kon Sư tơpă. Nơ̆r 'nâu, kơtơ̆ng 'nâu đơ̆ng plĕnh Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư pơma. Nơ̆r 'nâu bơih mă pơsĭt ăn kơ Kră Yang Yêsu Krist 'nâu gơh pơm tôm tơdrong lăm teh đak 'nâu kơplah Sư bơ̆ jang. Bơnê 'Bok Kei-Dei, tơdrong nơ̆r đơ̆ng plĕnh noh dang ei 'Bok Kei-Dei pơsĭt bơ̆n tơdrong kiơ? 'Bok Kei-Dei pơsĭt bơ̆n kơplah bơ̆n lui sang iŏk Yang Yêsu Krist noh, Sư jô̆ bơ̆n đei tơdrong arih ling lang. Mă nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơsĭt bơih lei ưh kơ đei tơdrong kiơ nai wă tơgar iŏk đơ̆ng tơdrong Sư pơsĭt ôh. Bơnê 'Bok Kei-Dei, tơdrong tơ hơnăp bơ̆n kăl kơ pơm noh bơ̆n đei 'bar tơdrong hei noh. Mă minh bơ̆n kăl kơ băt kơ bơ̆n kăl kơ pơm. Bơ̆n kăl băt kơ bơ̆n kăl kơ pơm, bơ̆n năm tơ bơngai bơ̆ jang hơdrol. Mă 'bar bơ̆n chu pơm 'baptem. Chu pơm 'baptem wă kơ bơ̆n vâng phục lu bơngai năm hơdrol noh. Sư pơm nghi lễ ăn kơ lu bơ̆n. Mă thoi lu nhôn lăi mơ̆n, mă kơplah mă đei tơdrong lễ tấn phong mục sư sơ̆ noh, kư̆m tai công nhận kơ lu bơngai yak năm hơdrol, thì krao khan chúc phước ăn kơ chức vụ. Kư̆m lăi mơ̆n thoi noh, bơ̆n kư̆m tai công nhận kơ lu bơngai mă 'Bok Kei-Dei rơih krao dan. Lăm noh lu thây bơtho, 'bok bơtho, lu kră hnam yang, đĭ đăng kơ rim tơdrong jang ban ngành. Bơ̆n kăl kơ chu mơ̆ng lu bơngai noh, yua kơ 'Bok Kei-Dei Sư wơh dan ăn. Na mă 'bar noh, wă khan bơ̆n băt kơ Tơ'ngla mă wơh bơ̆n wă tơdrong bơ̆ jang. Lei ưh kơ trŏ khan ô bơ̆n bơ̆ jang noh yua kơ đơ̆ng lu bơngai lăm hnam hơkŭm bơ̆n wơh đĕch ôh. Tơ'ngla bơ̆n kơpal plĕnh ti, 'Bok Kei-Dei wơh bơ̆n lăm tơdrong kiơ, lăm tơdrong iĕ bơ̆n kư̆m bơnê 'Bok Kei-Dei. Mă tơdrong tih bơ̆n kư̆m hiôk, bơ̆n tơ'ngla tơ̆ng năp kơ Yang 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n 'nĕ kơchĕng ô yua kơ mục sư wơh, yua kơ ban chấp sự wơh, lei bơ̆ jang ưh kơ pran wơh ôh. Đơ̆ng 'Bok Kei-Dei wơh bơ̆n, bơ̆n băt tơpă kơnăl bơ̆n ưh kơ đei từ chối chức vụ. Bơ̆n gô bơ̆ jang keh đang kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei wă lăp đon. Bơnê 'Bok Kei-Dei đĭ đăng kơ bơ̆n. Jơ phŭt 'nâu, apinh 'Bok Kei-Dei tuh ăn pŭn hiôk đĭ đăng kơ bơ̆n. Mă 'bar tơdrong bơ̆n gô pơhrăm đơ̆ng rŏng, lăm tơdrong hơmet tơdrong wă jang tơ hơnăp 'nâu. Bơnê 'Bok Kei-Dei, jơ phŭt 'nâu, apinh 'Bok Kei-Dei tuh ăn pŭn hiôk đĭ đăng. Krao khan. Nhôn hiôk kŭp kơ̆l kuh bơnê kơ Ih Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Ih bơih Tơ'ngla mơsêh mơyang pran tang 'lơ̆ng rŏ 'mêm mơnat lu nhôn. Ih tơdrong jang keh đang lăm teh đak 'nâu ư-ang anăn 'Bok Kei-Dei kơpal plĕnh ti. Jơ phŭt 'nâu nhôn pơhrăm tŏ sĕt lăm nơ̆r Ih, hơmet tơdrong wă jang tơ hơnăp. Tơ hơnăp nhôn ưh kơ băt đei tơdrong hơnăp noh thoi yơ, tơdrong mat tat thoi yơ, mă nhôn kăl kơ hơmet lê̆ hơdrol. Apinh Ih dŏng tơgŭm ăn kơ lu nhôn, oei hơdai lu nhôn, tơgŭm ăn kơ tơdrong hơmet jang tơ hơnăp kơnh thoi yơ. Nhôn ưh kơ băt ưh kơ 'bôh tơpă lăm tơdrong wă hơmet hơnăp thoi yơ. Apinh Yang 'Lơ̆ng Ih bơ̆ jang bơtho tơ'bôh 'net 'net, wă nhôn rai đunh nhôn rai 'bôh hlôh tơ hơnăp kơnh thoi yơ, wă gơh bơ̆ jang trŏ thoi Ih wă lăp đon. Dŏng tơgŭm ăn kơ đĭ đăng lu bơngai kơtơ̆ng mơ̆ng jơ phŭt 'nâu, wă kơ sư băt kơ Ih rơih krao sư lăm tơdrong jang kiơ, wă sư gơh bơ̆ jang đĭ jơhngơ̆m. Wă tơdrong bơ̆ jang noh wă ba kơ lơ bơngai brŏk tơ Ih. Bơnê kơ Ih, krao khan lăm anăn Kon pôm Ih Kră Yang Yêsu Krist. Amen.